Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. All Rohingya scholaror murubbi okkol, mufakkir okkol, decor koumor hók abas dor, duniyadarir hóbora hóbori beggún buzái dor, koumore cántir abas dor, dahar báiyain, murubbi okkol, scholar báiyain dor, añí beca beci hámica dua gorir, ehóno beca beci dua gorir. Allah háir gorouk. Aziya goto haliya dóri kessú eçe fous edún asé, ar suttin asé, itarattu edún asé, itarattu edún asé, hodún military hoileó hoó, fous hoileó hoó, Rohingya koumor commando, bahadur okkol, héen hoileó hoó. Toi, toón din bór becar hom fúnilam, aró no fúni diyó táibo. Ar kessú añárar zin niki añára hámica kodor gorí, ar izzot gorí. Age Allah, bade Rosul, alhamdulillah, tarár fore ummit edda acá gorí. Añárar koumor bála lidar, murubbi, scholar okkol, mufakkir okkol, tarár kessú murubbi okkolor hotábattáre fúna giyé, beci cúkuriya. Aró aijjó fúniyum, hailló fúniyum, be cúkuriya gorir. Añárar ekkán foór edda, beci saf sutura ekkán noiya bilur edde, héen ekkán thánda sanor foóror dilla ekkán usul kanun loi añárar Rohingya koumor bútore fúl fuçibó buli, alhamdulillah, Allattú magir, Allaye kobul gorouk, yián acá ummit gorir. Toi añárar, añár bái Feramfurur Zafor bái liyare kessú fous, military edún asé, edún nái, héen hoi ekká beca beci tutu meme gorma gormi soler. Zafor bái liyare añí hotábattára hoiyí, báiye anle hotábattára hoiyé, 10-12 gonthá, 15 gonthá age eriya. Te aijja 21 tarik, 11 mac, 2022. Añí zentú fusár gora fore, ze taráttu order, mani order hísafe zedún niki ekkán hókum gore, héndilla murubbi ókkol asé. Añárar order hoiddé no. Añárare kessú arái gorai fare de, order gorí fare de, héndilla kessú murubbi ókkolóttu fusár asár goijjí. Zibáttu fusár gora forer, fous hodún asé, ar ósur bútore jan doiya, mal doiya, nizor foran doiya, jane male, nizor decólla difá goríbolla, maa boináindore sóolibólla, nizore nize difá goríbolla, ziín niki edún fous asé, edún fous nái, en en hoi tutu meme zottót or. Añí zentú fusár luwa fore, héntú fusár loiyaré añí hoiddé, añí onorar bái Idris Nondaháli. Añárar murubbi ókkolór thaimor mazé accíl dé, murubbi ókkolór last thaimor mazé, ze tarikor mazé itará ekkána dorom borom mikká, mani hé durótti aigíl goi, ki ekká giyé, ki ekká giyé, zeén Zafor bái tará niyoli accíl dé thaim híbar mazé eriya. Híbar mazé onoráttu hotá yiáno buzá foribó. Hédun therin dile hono héçe hédun táa de no. Therin diyaré cíka cíki goríyaré zedun híin ode ode zar zar zagat tare tare duñrai di féle, thaimor fore mathaile aiyé duwa. Zeén ekkán iskulot, ekkán modarásar mazé zedún háfes o, mastor o, híin hono héçe boói no táa. Ze tarikor mazé ustad ókkolé mathaile aibó de, cíkiyaré cíkkata loi zattú zeçé mone hoó héçe zaibói, ze zeçiyar héçe zaibógoi. Añárar murubbi ókkolór thaimor mazé accíl dé 35,000. Cíkka diyé, cíkka loiyé 35,000. Añárar difár fous Ruáingga koumottú accíl, ziín assoriyot ehón bura ói giyói, ar kessú duniyaittú giyói, Allaye zonnot nosíb gorók. Ar kessú aijjó asé, ar kessú adá juwanó asé. Héndilla ar kessú adá juwan, kessú bura buri norom ói giyói, duniyaittú zargói, ar kessú adbácca asé, ar kessú kessú juwanó asé. Ful juwan noóileyo, buzíballa buli báñgi suri hoówa zadduwa. Toi yián aññí, yián kella deci besa besi órar buli aññí zendilla gorí fusár gora fore, zentú luwa fore, héntu loiyé hóbor. Tóile híanor baade zettór mazé héntu fiílottú manúic ikká ikká giyégoi, lori sori giyégoi, e decót giyói, o decót giyói, héndilla zonor fore, añár bái mastor Ayub sáfottú, híbar órdharor mazé, Ayub báiyor zimmadarir mazé 5,000, 5,000 héri yálla buli hámica zurulot lagibó dé, héndilla toiyari Ayub báiyor órdharor fore, Ayub sáfor órdharor fore 5,000 asíl. 5,000 accíl. Hé 5,000 hín tái baade agor murobbi ókkolottu 35,000. Ayub sáfor híbar ordar edda zimmadarir mazé híbaye banail de 5,000. Tóile 5,000 hín banaiyaré aramot eggúa emmáccá, emmáccá eggúa cíkacíki goijjíl. Hían aññí nizó zani, hár farar maincé zaniba. Aññí nizó zani, héndilla aññíyo kessú gorba, gorba ogáira héçe aññí nize foñsá sailam de asé. Héen hoilé bout kessú maincé báiyain de zanibóu. Mani ek máccá honór dóilla dóri fare de edda lari sari fare de héndilla 15,000. Híya 15,000, dóro na 2012 zibá mosiyot óiye, mosiyot ói mottor 2-1 mácor bútore, 3 mácor bútore ham hín cúru óiye, aññí nize yíanor mazé Goba, aññí nizó zani. Hár onora fottí faijje zanibóu, aññí héen hoitó mone hoór. Tóile híba eggúa imani estara, mosiyotottú yá ham doñr ói giyói dháñgori hom se hom lari sari zanibóu de héndilla. Tóile ehón ki nam hoó de 2021, 2022. Óre onora yá faiyó hodún, uggúa 35 házar, ar uggúa 5 házar, ar uggúa 15 házar. Tóile yá hodún óiye de 15 házar edda 35 házare, ontó 5 házar tiya, 10, 45 házar, fañs or 50 házar. Tóile fañs or 50 házar iíne faigiyói, cíkacíki fai félaiye, ze kiyé oçé giyói, kiyé eçé giyói, kiyé uikká giyói, kiyé ikká giyói, kiyólla koumor hálot zeikká zeikká asé, ikká ikká giyói. Fañs or 50 házaror mazé durót, tóile ehón 2021ot, fañs or 50 házar loiyaré macún ikká bosór ín giyé goi. 2021, 2022. 2021, 2022or bútore, bólke 2000 dóri our mikká dóri naiya. 2021, 2022 foijjonto, yá ziín niki, aner loizar, bec ar hom aner loizar, iínor les aijó nuaiyé. Ze tará zeddúr diya fore, zeddúr gorá fore, zeddúr ham cíka fore, cíkka óile les aibóu de, mongor ham yían ehóno zari asé. Muúmikká zari tákibou. Allah háir gorouk, añárar báiyain, añára murobbi ókkol, añára juwan ókkol, Allaye toufik douk. Ekkán ofádar edda hókkor mazé táiballa, amonot edda cántir mazé táiballa. Añárattú boni zoni tákon nan zoruli, besa besi barabari didde no, hár fati, hár báiyain dóre Allaye buzíballa toufik douk, hók edda adólor mazé rakók, añára beggún báiyain. Toi aññí acá goijjum de añárar fottí guruf bátor mazé. Zafor báiyoré onora kessú nohoibá, bala bura, kiyólla íba umor cóñço accíl, hé thaimor mazé kessú hom thaimor mazé íba aigiyé goi. Ar iín loiyaré onora barabari nogoríba buli acá ummid gorír. Baade muúmikká incálla aró torkiyet dage zaibálla buli dua goríba. Akér añára beggún báiyain. Allah háir gorouk, ar murobbi ókkolé ze ekkán hotábattára fúnilam, fúni aiccí, onora fúinno dóbo, becá becí aññí eddur fúniyo nofarí. Yíanoré aññí alhámdulillah ya rabbil alamin. Allaye añárar Rohingya koumor ekkán fúl fuçíbo fán, añárar izzot, añárar ekkán kodor, añárar Rohingya koumottú ekkán bála foóraibou fán lar, ekkán sáf rasta toiyar óibou fán, híyan lager. Allah háir gorouk, moré óite onorá beggúnoré hoiyón de éçe zodi ossó golot sólot óile maf goríba. Ei sis iín loiyaré honó uggúa báiyain de barabari noiddo. Beggún cántit táko, hók edda adólot táko. Allaye onorá añára beggúnor kamiyabiré incálla aijja noóile hailla, hailla noóile fóoru, uá foribóu. Mongor golot sólot hotá hoi maincór dil hóraf goillé, ezzonor dil ezzone báñgile, ezzonor ezzone zodi endilla hásorot edda bonnai gibot goillé, añárar híyan musolmanor cán noó, Allah edda Allah rosule híyanoré becá becí naforot goijjé, ar híyan mazé bicí bicí boro guná, barabari edda tummon lagat, ar héndilla gali guluc, dil hosara gorón, baade híyan bála noóibo mor báiyain. Salamu alaikum wa rahmatullah. Allah háir gorouk, moré óite onorá añára beggúnoré, añáráre mori baade zonnot faidé héndilla. Duniyair mazé izzot edda, hók edda, adól faidé endilla, hé siz sunóre añáráttu tuwai luwa foribó, homi asé de yíanoré fura gora foribó, baade nizor koumor edda, nizor decór, nizor maa boinaindor héfazot edda, baade hítaralla hédayotolla dua maga foribó, añára onaráttu beggúnottu héfazot gora foribó, añárar decór, añárar koumor, añárar maa boinaindor. Jazakallah khair. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.